Wa nɛy kɛ ru waŋ kä yuay kɛ cäŋ kä 7, 2026. Ruac in latdä ruac ko̱r in te na thi̱n. Ɣän commander Ko̱r Manyal, a kɔ kɛɛl kɔn ko̱r bolis ni gua̱n nya jɔk. Marial kä luaak. Ruac in nan latdä ko̱r in te na thi̱n. Ko̱r kamä ja̱a̱n ni kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Wuɔn ni ŋän thop kɔ. Dee wä lar yɛn jiɛɛr an kɔ tin ji̱ duɔ̱ɔ̱k. Kɔn mɛ jal kɔ, mɛ jal kɔ la kum. Ca kɔ jal lɛ la caap. Kɔ jɛ kɛ cap mi kɛ rɔɔdɛ yuan. Ni nyuur cien bi ni tel. Wa wä rir kɛ dhɔru. Lim ni kɔ kɛ mi kɛ yaŋ. Wa wä bur dhɔru kɛ thiaŋ bak wä la. Lat yɛn ji̱ duɔ̱ɔ̱k pa diɛɛl mi tɛk ram mi dual mi wi̱i̱ rɔ wi̱i̱ ko̱r mi luäŋ liep mi wan nɔ kä thiel mi maari kɛ lɔw. Lɔw kä kä mi maari kɛ ka wäär wër kan wäär. Mɛ wɛ ca̱a̱r a woo. Ti thiel bom ɛn yɛn ji̱ duɔ̱ɔ̱r yɔl puk tap. Kɔn mi biɛt kɔk ɛn dhaman ni bä ret dan. Ci ɣöö duali naath. Lakin nɛy ti kɔ̱kiɛn la ŋäc kɛ ni ɣöö dɔ̱ɔ̱r nuɔɔri kɛ nɛy ti mak ni ko̱r. Ca mal lät ca kɔm ni ɣöö diaal yakä ka̱m kɔɔr mɛni mi ci kuɔ̱r wec cɛ nyɔk kɛ tuk kɛ kɔm ni ɣöö diaal yakä mac. Cɛ cop ni kä ɣöö cɛ wur in di̱i̱t mɔ kuɔ̱r a cɛ yiɛn. Kɔn diaal bä ŋuɔt kɔm mi biɛt kɔ. Ca käth lɛni kuac ji̱ na lɛni ŋun luk ci luk jɔɔc ɣöö luk mi ca ŋuɔt. La̱r kɔ jɛ yɛ yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɣöö mɛ biɛt kɔ dhaman ɛ bä ret dan ci dual ni kɔn wi̱i̱ ni kɔn ɣöö lɛŋ ba lɛn. Dee yɛ kulɛ luee yɛn, yɛn di̱i̱t ja̱a̱n ni tin kɔn in te kɛɛl kɛ ker. Ɣöö Riek Macar ɛ diet ji̱ kɛɛni. Cäŋ thilɛ jay ca dee la̱r kɛ lät mɔ la̱t kɛ mɔ kɛ nɛy tɔ. Ruac in lat kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ cɛ bi cuɔ̱ŋ. Mi te ram la ya mɛɛt in täämɛ ɣöö nɛnɛ ɣän kɛ nɛy tɔ bä ruac kɛ bi ko̱r cuɔ̱ŋ ɛ gua̱n kac yä. Kui̱ mi lɛ rɔ. Ciek dee la ram mi yiäk riɛk ga̱a̱c. Ruac in la lat di ɣöö nɛnɛ bi wec kɔc wec thilɛ wä wec bi kɔc wec bɛ lɛɛk. Ɛn täämɛ ɛn ɛ ta̱n ɛmɛ wec lɛthɛ. Mi bi ko̱r cuɔ̱ŋ yɛn nɛy rin kɔn liŋ kä midia. Kä gɛ bɛɛl ji̱ nuɔ̱k ni kɔ̱kiɛn. Ko̱r mi bɛ cuɔ̱ŋ ɣel ɣöö ya Riek Macar lony. Mi wa wä lony bä kä tɛɛ rɛy kal bä ci ko̱r bi cuɔ̱ŋ, ba lony Riek Macar ba la̱th rɛy ria̱a̱y. Bɛ ben bɛ kɔ bi jiöni jɛn kɛ thokɛ. Ɣöö nɛnɛ ɣän nɛ ya lony jɛ bi ko̱r cuɔ̱ŋ ba ruac ni kulɛ liŋ. Kä ba kulɛ liŋ nɛ nɛ diaal kɔn kap kɛ kɛ da̱a̱ da̱a̱ ɣöö. Luɔtdɛ ni ɣöö kɔn in täämɛ. Ɛn ɛ tɛ̈r kɛ ko̱rɛ cakɔ ko̱r tɛɛr la nuɔ̱ɔ̱ri kärɔa derɛ ŋa̱c ɛ ɣöö täämɛ te Riek Macar kä thiec ji̱n ram ɛ kum kɔ ɛ wur kä Jubɛ. Ɛn jɛɛn mi yɔl i̱ Dɔktor Wi̱i̱ Yɛt. Ɛn jɛɛn ɛ wur a coli mi cit nɛ ya kumɛ dee nɛ kumɛ Wi̱i̱ Yɛt kɛ dhaman ɛ bäär i̱ dan lun ɛ ɣöö kɔn kumɛ. Kɔn bä mɛ tɛ̈r kɛ ko̱r bä mi tɛk ram ca jiec ci li̱w. Ɛn jɛɛn ɔ ji̱ ram min te riɛk ram cakɔ jiec te bäär ba naŋ duel wal kɛɛl kɛ nɛɛk kɔn lot ɛ ni ɣöö thil ram mi ŋa̱r kɔ ŋa̱r. Kɛn yɛn kɛ bɛɛl ji̱ nuɔ̱ɔ̱k cia liŋ ɛn täämɛ. Ram mi ŋäcɛ ɣöö mi kuli mi te kä South Sudan ni jiäkɛ. Woc rɔɔdu thi̱n mi ciɛ go̱o̱r bi ben kä kɔ. Riɛk ɛmɛ te kɔ mɛ riɛk dak ji̱ Warap. Riɛk mi bi tuɔɔk in täämɛ kɛ pay kɛl. In te kɔ kä yuay kam kɔ yuay kɛ cäŋ 2 kä pay 1. Nɛy rin ba bɛy ri jiäk kä Jinub Sudan ti ca mi päl kä kɛ nɛy dan diɔ̱k. Kɛ ɣöö tëëk mi ji̱n gat ca kuat cäŋ tëë mi ji̱n gat ca kuat kɛ waay. Riɛk ɛmɛ ram mi nhiam mi yɔl dee Bol Mɛn. Cɛ bi ruëë ni yɛ gat ram mi rɛw dee kum mi yɔl Col Thɔn ba lo̱o̱k ɛ jɛn bi ka jiök bi ruac kɛ thok nuɔɔrä kɛ thok ja̱a̱ni. Bi ci bi mɛ tuɔɔk ram mi diɔ̱ɔ̱k diɛn nɛ pol nɛŋ ɛ jɛn kɛ bɛ kum ay ɣöö bɛ ti dhaam kɛ nɛy tɔ̱ kɛ ŋuɛ̈tni mi kuɔ̱ŋ kɛ na ja̱a̱ŋ bi dee lɛ wan ɣöö ruun dɔ̱ŋ dee lɛ guäl ɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn kä kɛn bä ba wä cieŋ ɛ ciaŋ ɛ naath. Kiɛ ba wä cieŋ ɛ gɔaa dee guic. Ɣän i̱ ji̱ ram mi ken duer mi yiëk ɛ nɔ lat yɛn rɔɔdu. Ruac ruac kɔ thi̱n ko̱r cɛ bi cuɔ̱ŋ mi te ram la ro̱o̱n ɛnɛ bi ko̱r cuɔ̱ŋ kɛ ba Riek Macar ni Riek Macar mi cäŋ cɛ li̱w thiaani ciɛ jɛ la wun wä rɛ kɛ ramɔ. Lakin mi wee wä li̱w wä wiaa wun ɛ ja̱a̱ŋ biaŋ ŋa̱c wä thiɔk wä ko̱r kɛ South Sudan. Ɛ jiɛ nɔn South Sudan kɛ li̱w ba piny bi ram rɔ wä pat i̱ wi̱i̱ dɔ̱diɛn. Ɛn jɛn kä mi wee wut te kä thiec ji̱n bä cia lony bä mac bä wä wak ni wä gum bä. Thilɛ ɣä lɛn ruac ɛmɔ rot ni ɣöö ci ram mi liŋ jɛ. Kä go̱o̱r ɣöö bi gaat South Sudan kään. Ɣöö lɛ ci ram mi ruac ji̱ ki̱i̱r ba Riek Macar lony ba lath rɛy ria̱a̱y bɛ kɛ bi jiön ni par riɛt ɛ ɣöö ɣän ni nɛ ci bɛ raar ɛ kuɛ ko̱r ka̱th cuɔ̱ŋ mi ka̱l lony ɛ tɛn rɛy. Ɛn jɛn ram mi lat ɣöö bi ko̱r cuɔ̱ŋ ɛ gua̱n kac yɛ. Täämɛ kuak ɛ tuut wäät. Ca jɛ la lär yɛn ji̱ duɔ̱ɔ̱k pa diet kɛ ji̱ dhɔaar in cɔal i̱ Puk Tap kɛ ji̱ dhɔaar in cɔal i̱ Pa̱ny Go̱o̱r, thilɛ kɔ riɛk kɛ yɛ mɛn i̱ ji̱ Buɔɔr. Ruac in dɔ̱diɛn dee la̱r wun di̱i̱t i̱ Kuɔl Manyaŋ kɛ ɣöö täämɛ yɔ̱t rɔɔk i̱ ji̱ Bar Kadhal i̱ kui̱ pekdiɛn ɣöö täämɛ riɛk ɛmɛ la wëë guut dhɔrun. Kä ji̱ Bar Kadhal kɛ tɔn cakɔ kɛ cop. Ɛ ji̱n i̱ ba Riek Macar nä, ɛ ji̱n i̱ ca Riek Macar bi lony. Täämɛ dee wul i̱ thiec in täämɛ kɛ bo̱o̱r diaal bi la̱th rɛy ria̱a̱c. Mi cikɛ bi la̱th rɛy ria̱a̱c ruac ɛmɔ gɛrɛ. Ŋot ni ɣöö ɛn täämɛ ji̱n lätdi mi kui̱ mi bi ji̱ dhɔaarun bikɛ däk. Yɛn ca buɔɔt diaal thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ yɛ. Mi luäŋ rɔ kɛ ben kui̱da, berɛ bi ben bi nyuur la cap. Mi duɔl rɛy buɔɔr wä bi nyuur thi̱n jiɛcni, bi wä ni kä Uganda kiɛ bi wä ni kä Kenya. Ɣän ɛ jɛ ruac ɛn bä lat ɛnɔ, ɣän Ko̱r Manyal. Nɛy dee kac kä kac wä nɛnɛ, kɛn dupan tëë kɔn tëë bäk. I̱ kiɛ kumɛ mëë dan ɛ bëë. I̱ cɛ ni bëë bɛ naŋ nɛ kua.